C'est bon, la fragmentation. Hervé Moar nit icinikason, Manawan, betutan la chik ni chin toyin, ni tca akosin, ni tetikosok, à l'hôpital nit ican. Ni natawi toten kitci kinowec matisiian. Mocak ni pindem na cikirino pour otetikosiw là. Nac ni guita mak, dinde rasberidi. Nac ta 11. Ke tona otetikosiw. Si moja nta ka me aitian, ni te imoja lis. Awa ni nta ka go chike man chike nda ma. Mirwan otetikosiw itik. Ni ki witcihaw, ni ki kute witcihatai, mske kaie buro kone mena hate, ke tsendis kwa te buro memantcic. Nac zendegi ntar mutu mai no nero greffé le de tu points. La dialyse. Matci wir tan de avak. Malori. No sim de na zbak. Gras. Rodan ka me tanon ka pe ici mi wan. E pete wan mi simo. Oui, c'est ça. Tan erai. Aci ta ki otetikosiw. Tekne sema ni ki chie. Coudonc. Nazo ni ki pe jemi kiawa ki pe dona kini kwes. Monsieur Moar, ça va? Qu'est-ce que tu fais? Tu regardes-tu ki tetikosiw? Ni ki tsi stela. Ni ki tca ma donan. Nin kira nicim bilak. Ki pe icaw mon de Manawan. Ay takaji. Endem wan aci neji. Arai ni sna. Otetikosiw. Un jeune de Québec, no shingis kermo. Actuellement en visite en Chine, l'administration Biden estime que le climat est l'un des domaines. Ni ki tca gashkai kagwan de ni ki jiriwan. Kazu kunde ni beyanjik, kashkai zuanjik. Ni ki tca ma kauniska ni ndona, skini kwes, pis ke kia tam robrin. Oui, monsieur Moar. Aci stam tsedone wetci kaman tsi dewet. Kis tanem robrin kis suwit. De l'ancienne présidente de la Chambre des représentants américaine, Nistamene ten au 16 ans. Nistamene de profiter do den. Ni de, à chaque fois, ndo mak cikirino, 98% zona ton rende un, tene murzu. Kiri ka sa, ka kis pariak de da, micta de wi ira merci tu tu, kis na ka ki pakitinotc te donneur. Kis to de wi ira merci tu tu, atan, ni den wits kun tenken, kis kir tu tu. Ke ta kunde sa nervi la mi wets. Ke ta kunde a im heben kun hi sonra. Kunde de son kene menat hinden. Wertani ko kunar miden de ben kunde.